Karai Kasang a mying ningsang a lu nga u ga, mungga Chyum Daw Npawt hpe hti na nngai. Yawhan a kabu gara laika daw kaba 15, daw kaji 5. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Ruhta laika daw kaba 1 daw kaji 14, Awrapa mahtang gaw kamoi hpe pup shakram kau da wu ai. Ruhta chyawm gaw shi hta a manoi nga ai. Ruhta laika hpe mahta nna, Yesu hta a manoi nga ga, Yesu hta a manoi nga ga, ngu ai mungga hte wenyi n-gun jawm hkam la ga. Yuda mung hta hku hku wa ai majaw, Elimelek gaw madu jan Naomi, kasha Malun hte Kilon ni hte Betlehem mare kaw na Moba mung de sa shingbyi nga ma ai. Elimelek si mat ai hpang, kasha Malun gaw Moba num Ruhta hte, Kilon gaw Awrapa hte dinghku de ai. 10 ning daram rai wa yang, kasha yan si mat wa ai majaw, Naomi gaw shi a buga, Yuda mung de nhtang wa na hkyen ai shaloi, kanam yan hpe shan a Moba nta de bai wa na matu masum lang ting tsun wu ai. Awrapa gaw kamoi hpe pup shakram kau nna wa mat ai. Awrapa ngu ai lachyum gaw du ja ai, myi man tam ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Kamoi hpe sawra tim, shi hte rau n hkan nang ai wa re. Awrapa lam hpe Chyum laika hta tsawm mu lu ai rai tim, Yuda ni a laika hta shi wa ai shana la law law hte nga ai. Dai kaw na, marai langai hte dinghku de na, ma marai mali lu nna, Yuda masha ni hpe hpyen ai ni rai wa ai nga nna ka da ai hpe chye lu ai. Ruhta ngu ai gaw Hebre lachyum, manaw manang ngu ai rai nga ai. Awrapa wa mat ai hpang Naomi gaw, na nna pyi tinang a amyu tinang hpara hpang de wa sai, nang mung hkan nang su, ngu na tsun ai shaloi, nang hpe kau da nna, nang kaw n hkan lu u hka, ngai hpe hkum shagwi e, nang du ai shara shagu de ngai du na nngai, nang nga ai shara shagu e, ngai nga na nngai, na amyu gaw nye a amyu, na a karai mung nye a karai rai u ga, ngu na Ruhta laika daw kaba 1 daw kaji 16 hta tsun da nga ai. Awrapa gaw moi shi manoi ai hpara hpang de wa mat tim, Ruhta gaw kamoi nawku ai Karai Kasang hpe lata let manoi ai majaw, Dawi a kawe dwi tai wa nna, Mahte kabu gara laika daw kaba 1 daw kaji 5 hta, Bua Ruhta hta Obet hpe shaprat wu ai, ngu nna Yesu Hkristu a ahtik labau hta e lawm lu ai ahkaw ahkang kaba hkam la ai rai nga ai. Naomi ngu ai lachyum gaw ra sharawng hpa ngu ai lachyum rai timung, Moba mung hta shi ra sharawng ai lam mahkra sum mat wa ai rai nga ai. Yuda mung de bai wa ai shaloi, ngai hpe Naomi ngu hkum shaga manu, Mara she ngu mu, N-gun Chyalai Rawng ai Wa gaw nachying hka ai hku ngai hpe shatai ni ai, ngu na Ruhta laika daw kaba 1 daw kaji 20 hta tsun da nga ai. Moba mung na Yuda mung de bai wa ai hpang, nachying hka la ai kaw na namchyim rawng ai Dawi a kawe hkai tai wa lu ai gaw, Yehowa hpe manoi lai wa sai shara de bai nhtang wa ai majaw rai nga ai. Nachying hka la ai ndai prat hta Karai Kasang hpe anhte manoi ai kaw na, kau da mayu ai, myit htum chye ai ndai lam ni rawng chye ga ai. Rai tim, Moba num Ruhta zawn, na a Karai Kasang gaw nye a Karai Kasang ngu nna, manoi tik tik, hkan nang tik tik, Naomi hpe manaw manang shatai tik tik, ading shi hpang hkan nang tik tik re ai zawn, anhte ndai prat hta e Madu Yesu hpang hta anhte hkan nang tik tik rai ra nga ga ai. Madu Yesu hte anhte ni ahkying aten shagu n mai hka ai ahkying aten rai nga ai hpe myit dum let, ru madung rai nga ai Yesu hta manoi nga na, lakung lakying ni rai nga ai anhte ni a prat hta e, sakhkrung lam hta tsit lali ai, asi law law si ai, ra sharawng hpa, hkum sumhpa rawng ai sakhkrung lam hpun ni tai sa wa ga ngu nna n-gun jaw dat nngai law. Yawng hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga.